تۄہہِ تہِ چھا گرس منٛز موج السلام علیکم ورحمتہ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ تہِ گرس منٛز موج بیٚنہِ، مےٚ چھِ پیاران یہِ کر یِیہِ۔ یہِ بوے چھُ پَشہِ پٮ۪ٹھ گوٚمُت بۄن، أمِس چھُ واریاہ ضوٚرَتھ سانہِ مدتٕچ۔ ییٚمِس بیٚنہِ بٲیِس اللہ تعالیٰ ہَن یُتھ توفیٖق آسہِ دیُتمُت، سُہ کٔرۍزیو أمِس بٲیِس بھرپوٗر مدد۔ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ زارو قطار ودان تہٕ گوٚمُت کیٛاہ چھُ أمِس سۭتۍ، تَمہِ خٲطرٕ وٕچھو أسۍ یہِ ویٖڈیو کِلِپ، اَمہِ پَتہٕ کَرو أسۍ مزیٖد برٛونٛہہ کُن کَتھ۔ وقار صٲب، تۄہہِ تہِ چھا گرس منٛز موج بیٚنہِ؟ یِتھے پٲٹھۍ چھِ مےٚ تہِ گرس منٛز موج بیٚنہِ، مےٚ چھِ پیاران یہِ کر یِیہِ گرٕ، پننٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ کِتھ پٲٹھۍ ترِ یہِ اورٕ؟ تِم تہِ حظ چھِ انتظارس۔ وۄنۍ حظ بہٕ لُکن کران گُزٲرِش، مےٚ کٔرۍتو ہیٚلٕپ۔ بہٕ تہِ ترٕ ہا گرٕ۔ واے، یہِ نوجوان چھُ وٕنکیٚنس دِلہِ اندر کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس عوامس بیٖک منٛگان، بیٖک منٛگان، دپان، وقار صٲب، مےٚ حظ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس عوامس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ کہِ مےٚ بچایہِ کٔشیٖرِ ہُنٛد عوام پنٕنۍ زندگی، بہٕ تہِ پوشہٕ ہا پننِس مٲلِس ماجہِ، بہٕ تہِ پوشہٕ ہا پننٮ۪ن بیٚنٮ۪ن۔ تلا ییٖنو نبی سُنٛد آر، ییٚمہِ أشُک آر ییٖنو، یہِ وٕچھِو یہِ نوجوان کِتھ پٲٹھۍ چھُ وٕنکیٚنس زارو قطار ودان۔ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس زِندٕ دِل قومس پٮ۪ٹھ چھُس بروسہٕ۔ مُسلمانو، اللہ تعالیٰ سُنٛد دیٖدار کٔرِو، اگر آز یہِ نوجوان بچاونس منٛز اَسہِ مدد کٔرِو۔ اللہ تعالیٰ بچایہِ تُہنٛدِس عیالس، تُہنٛدِس قبیلس، تُہنٛدٮ۪ن بچن، تُہنٛدٮ۪ن باین یِتھیو مُصیبتو تہٕ پریشٲنیو نِش، یِتھیو آزمٲیشو نِش۔ اگر آز یہِ نوجوان اَسہِ بچاونس منٛز مدد کٔرِو۔ پشہِ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ نوجوان بۄن گوٚمُت، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ أمِس دۄنوَے زنٛگہٕ بیکار چھِ گٔمٕژ۔ کیٛاہ کٔمی گژھِو اگر آز یہِ نوجوان بچاونس منٛز اَسہِ مدد کٔرِو؟ اَمہِ ساتہٕ چھو وٕنکیٚنس تُہنٛز سخت ضروٗرت۔ دپان، مےٚ حظ دیُت اَمہِ برونٛٹھ تہِ سوشل میٖڈیاہس پان، مےٚ حظ گٔے کینٛہہ پونٛسہٕ جمع تہٕ بہٕ ووتُس دِلہِ اندر پنُن علاج کرنہِ۔ البتہ وٕنکیٚنس چھِ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ تُہنٛدٮ۪ن پھیٚکٮ۪ن پٮ۪ٹھ یہِ ذمہٕ دٲری، یہِ نوجوان بچاونس منٛز کٔرۍتو اَسہِ بھرپوٗر مدد۔ یتھ اکاونٹ نمبرس پٮ۪ٹھ کٔرۍتو ڈونیٹ، 20 رۄپیہِ، 10 رۄپیہِ، ییٚمِس ییٚمہِ رٔنگۍ طاقت آسہِ، یتھ اکاونٹ نمبرس پٮ۪ٹھ کٔرۍتو ڈونیٹ۔ اللہ تعالیٰ بچاوِ تُہنٛدِس عیالس، تُہنٛدِس قبیلس، تُہنٛدٮ۪ن بچن یِتھیو مُصیبتو تہٕ پریشٲنیو نِش۔ وقار صٲب، تۄہہِ تہِ چھو گرس منٛز موج بیٚنہِ، یِتھے پٲٹھۍ چھِ مےٚ تہِ گرس منٛز موج بیٚنہِ، تِم حظ چھِ پیاران یہِ کر یِیہِ گرٕ، پننٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ کِتھ پٲٹھۍ ترِ یہِ اورٕ؟ تِم تہِ حظ چھِ انتظارس۔ وۄنۍ حظ بہٕ لُکن کران گُزٲرِش، مےٚ کٔرۍتو ہیٚلٕپ۔ بہٕ تہِ ترٕ ہا گرٕ پننٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ وقار صٲب، تۄہہِ تہِ چھو گرس منٛز موج بیٚنہِ، یِتھے پٲٹھۍ چھِ مےٚ تہِ گرس منٛز موج بیٚنہِ، تِم حظ چھِ پیاران یہِ کر یِیہِ گرٕ، پننٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ کِتھ پٲٹھۍ ترِ یہِ اورٕ؟ تِم تہِ حظ چھِ انتظارس۔ وۄنۍ حظ بہٕ لُکن کران گُزٲرِش، مےٚ کٔرۍتو ہیٚلٕپ۔ بہٕ تہِ ترٕ ہا گرٕ پننٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ ہے وقار صٲبا، یِمن کرتہٕ گُزٲرِش، دَپُکھ یہِ بوے بچٲوتون۔ یہِ بوے حظ چھُ وٕنکیٚس ہسپتالس منٛز پٮ۪تھ۔ خۄدایس ونان، اَسہِ چھُنہٕ کٕہٕنۍ سہارٕ۔ دَپُکھ، ییٚمِس بٲیِس کٔرۍتو مدد، یہِ وۄتھِ ہا پنٛنٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ بہٕ تہِ اوس شوق، بہٕ نیرٕ ہا نٮ۪بر پانَے یِمن پنٛنٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ بہٕ تہِ تَرٕ ہا گرٕ پنٛنٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ۔ آز طرفہِ لِلہ کٔرِو مدد مےٚ بٲیِس۔ ما وَد، ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَدان؟ وَد ما، وَد ما کِہیٖنۍ، ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَدان؟ أسۍ چھِنا ژےٚ ییٚتٮ۪ن، ژےٚ چھِنا کٔشیٖرِ ہُنٛد عوام ییٚتٮ۪ن، ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَدان؟ وَدان کیٛاہ چھُکھ ژٕ؟ ہاے ہاے۔ 5 رٮ۪تھ گٔے ییٚمِس جوانَس خانٛدرَس تہٕ گٔیَس بۄکہٕ وَچہِ خراب۔ نبی صٲبُن دیٖدار ٲسۍنو نصیٖب، اگر آز یہِ ویٖڈیو کٔرِو شیر۔ یہِ موج چھو پرٛاران، دَپان چھو، اگر مےٚ دیٖوُن یہِ اولاد بچٲیِتھ، تُہنٛدٮ۪ن اولادن بچایہِ پروردگار یِتھیو مُصیٖبتو نِش۔ اللہ تعالیٰ تھایو یِتھیو بٮ۪ماریو نِش محفوٗظ۔ اللہ تعالیٰ واتنایو خانہ کعبس۔ تلا میانیو مُسلمان بایو، یہِ شخص چھُ وٕنکیٚنس عذابس۔ أمِس چھُ لچھِ بٔدۍ رۄپیہِ لگان کِڈنی ٹرانسپلانٹ کرنہٕ خٲطرٕ، مگر اُمید چھس جموں کشمیر کِس عوامس پٮ۪ٹھ، اُمید تہٕ آش چھس تِمن لُکن پٮ۪ٹھ یِمو وُنیُک تامتھ ساسہٕ بٔدۍ لُکن علاج کرنوو، تِمن کٔر مدد تہٕ تمہِ پتہٕ وٲتۍ تِم یتھ مقامس کہِ تِم چھِ وٕنکیٚنس پنٕنۍ زندگی بڑٕ بہتریٖن حسابس اندر گُزاران۔ بہٕ ہاوٕ تۄہہِ حظ کہِ یِم چھِ ڈاکِمٮ۪نٛٹٕس حظ، یِم ڈاکِمٮ۪نٛٹٕس بہٕ تۄہہِ ہاوٕ حظ۔ ڈاکِمٮ۪نٛٹٕس ہیٚکِو تُہۍ چیٚک کٔرِتھ حظ کہِ مُختٔلِف یِم زَن آفِشل چھِ، تِمو چھِ ییٚمہِ مسلٕچ حظ تصدیٖق کٔرمٕژ کہِ یُس زَن یہِ شخص چھُ، یہِ چھُ یَتھ مُصیٖبتَس اندر مُبتلا، یہِ چھُ یَتھ پریشٲنی اندر مُبتلا، یہِ چھُ یَتھ غمَس اندر مُبتلا۔ تۄہہِ بچٲونو پروردگار۔